Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Bơhngol dah sĕch akar, 'nâu jơ̆ tơdrong tơblah thĕng hrĕh, mă lei kơtang tơpă lăm jơhngơ̆m rim 'nu bơngai lui lăm rim năr. Mă khan sơng iŏk tơdrong dŏng pơklaih bơih, mơnah lu bơ̆n oei hơwơl lăm măng mu, ưh kơ 'bôh trong lĕch, yua kơ ưh kơ đei tơdrong chông anhăk đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Pơm thoi yơ na lu bơ̆n gơh pơwao iŏk tơdrong arih kĕ jei, 'bĕnh blai plei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng? Năr 'nâu, năr mă 21 khei 5 sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang, hăm bơngai chih Brad Henry, kơ̆l 'bai: Hlôi đei tơdrong arih pran kơjăp. Kôrintô 2 chăl 12 trong 9 đei chih thoi âu: Huay ôh, ih kư̆ kơ jang tơdrong inh mă tơpă đĕch, tơdrong ih jang ưh kơ kĕ, ưh kơ pran noh lê̆ kơ inh tơgŭm ih, ih 'nĕ hiơ̆k kơ tơdrong ih pơmat tat noh. Thoi noh na đe băt kơ tơdrong mơsêh mơyang inh tih tơpă, ih pơmat tat dang noh mă oei jang khŏm khŏm. Đei minh tơdrong anat lăm trong yak kiơ̆ Kră Yang lu bơ̆n. Pơm thoi yơ wă kơ gơh pơyơ̆r tơdrong gơh gei, kư̆m dai gơh hơdrin jang sa mă huay kơ puh huŏng lăm tơdrong pơang? 'Bok Kei-Dei ăn kơ rim 'nu đei gơh rơih iŏk kơdih tơdrong mă lu bơ̆n bơ̆ jang, mă lei sơ'ngon tơpă đei lơ bơngai lui mă khan đei sơng iŏk bơih tơdrong dŏng pơklaih, mă lei tơdrong arih tam mă 'bôh tơdrong mơsêh mơyang Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Tơdrong pơang noh jơ̆ tơdrong gah sĕch akar, gô pơm kơ bơ̆n mơn pran kơtang lăp 'biơ̆ đĕch, mă lei noh jơ̆ pơgang pơnhŭl, oei kăp sa păng pơrăm 'net 'net tơdrong arih kơplah yak hơdai hăm Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Wă 'bôh rơđah hloh tơdrong phara âu, lu bơ̆n wang tơ̆k pơchrang lăng gah tơdrong hưch hanh gah sĕch akar. Lu bơngai mă tơchĕng kiơ̆ kơ jơhngơ̆m đon sư kơdih, lu sư pơm dôm tơdrong thoi lu tơ ala âu: Sư ngôi pơjô kơ kă, sư ưh kơ gơh wei jơ̆ng ti kơdih, sư oei kơkuh kơ yang so, sư pơm pơjâu chă sol đe, sư kơnam băl tơdrong, sư tôn teh băl, sư tơgar băl, sư hli kơ đe, sư kret, sư kuă kơ jang hơdai đe, sư wă tơklah kiơ̆ tơdrong sư kơdih, sư 'nhĕng kơ đe, sư suai sik pơm kư̆ kă, sư pơm lơ tơdrong kơnê̆, lơ tơdrong noh nai dơ̆ng. Inh wă pơma dơ̆ng kơ iĕm thoi inh roi bơih kơ iĕm sơ̆. Dôm lu bơngai pơm thoi noh ưh kơ gơh oei hơdai tơ dêh char 'Bok Kei-Dei ôh ning mônh. Galati chăl 5 trong 19 truh trong 21. Tơplơ̆ kơ noh, bơhngol lu bơ̆n hơpơi tơdrong kiơ? Mă lei plei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đei mêm mơnat, chơt hiôk, hơđơ̆ng, kĕ chơ̆n, gơh tơgŭm, iĕm dim, tơnăp, iŏk đon ala, gơh gơ̆t. Dôm tơdrong 'lơ̆ng noh yua kơ đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơgŭm bơ̆n ngăl. Tơdrong juăt 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei găn khă ôh dôm lu tơdrong 'lơ̆ng noh. Galati chăl 5 trong 22 păng 23. Pơm thoi yơ wă kơ lu bơ̆n arih kiơ̆ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng mă ưh kơ kiơ̆ kơ sĕch akar? Arih lăm Yang Bơhngol 'Lơ̆ng wă khan tŭk lê̆ tơdrong drơ̆ng iŏk kiơ̆ kơdih, sơng iŏk Tơ'ngla dŏng pơklaih Yang Yêsu pơgơ̆r jơhngơ̆m đon tơchĕng, tơdrong 'maih wă păng tơdrong mơn lăm jơhngơ̆m kơdih. Sĕch akar jơ̆ tơdrong gah 'nguaih hăm lu tơdrong mơn gah sĕch akar. Bơhngol jơ̆ tơm lu đon tơchĕng, jơhngơ̆m 'maih wă păng tơdrong mơn lăm jơhngơ̆m. Tơdrong lui ngeh gah bơhngol jơ̆ anih mă Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hơdai kơplah lu bơ̆n lui sơng iŏk Kră Yang. Tơdrong tơblah kơtang hloh noh lăm bơhngol. Bơhngol lu bơ̆n ling lang dơ̆ng 'bơ̆t tŏk bŏk 'bar pah trong, dui tơjur kiơ̆ kơ tơdrong hưch hanh gah sĕch akar, tơdah mă lăng tơ Kră Yang wă kơ đei plei 'lơ̆ng đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Nơ̆r Kră Yang lăm Jut trong 20 đei pơma thoi âu: Ơ 'nhŏng oh mă inh 'mêm kơeng, inh wă kơ iĕm rai đunh rai lui kơjăp dôm tơdrong 'Bok Kei-Dei, tơdrong mă 'lơ̆ng tơpăt, iĕm athei gơnang kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơgŭm iĕm krao khan. Wă tơiung đon lui, lu bơ̆n athei pơhrăm tơdrong krao khan lăm Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Krao khan lăm Yang Bơhngol 'Lơ̆ng noh tơplơ̆ kơ tơdrong krao khan kiơ̆ kơ sĕch akar. Wă khan krao khan kiơ̆ kơ jơhngơ̆m đon tơchĕng rim 'nu kơdih, noh jơ̆ krao khan hăm tơdrong pơwei păng pơdrŭt đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, trŏ kơ 'Bok Kei-Dei lăp đon. Lăp kơplah đon tơchĕng lu bơ̆n tơchĕng thĕng hrĕh, tŭk đĭ dôm tơdrong 'maih wă gah sĕch akar 'mơ̆i, na gơh pơ̆ng kơđinh dôm lu tơdrong jang gah sĕch akar tơ 'long pơglang. Kơplah krao khan lăm Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, ih gô mơn đei tơdrong chông anhăk rơđah, mơnah jơ̆ tơdrong pơdrŭt wă kơ lăng ba minh 'nu 'nhŏng oh lu bơ̆n. Mơnah jơ̆ đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơ'bơm truh tơdrong kăl yua gah bơhngol. 'Long khua pơih tơm noh jơ̆ tơdrong lui gơnang tơpă, pơyơ̆r păng ră roi đĭ dôm tơdrong mă ih oei đei păng gô đei ăn kơ Sư. Kơplah ih gơnang đĭ tơ Kră Yang, gô đei 'bôh tơpă dôm tơdrong tih tin. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Ih Kră Yang, apinh Ih tơgŭm kon gơh băt thoi yơ noh krao khan lăm Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, gơnang kơ tơdrong mơsêh mơyang Ih. Apinh Ih gơh tŭk păng pơ̆ng kơđinh đĭ dôm tơdrong kơnê̆ mă oei chô̆ jơ̆ng kon. Kon ưh kơ kĕ jei hăm tơdrong tơchĕng gah sĕch akar, mă lei yua kơ tơdrong mơsêh mơyang Ih đĕch. Kơkuh kơ Yang Yêsu, apinh Ih mơnat ăn dôm wơ̆t kon năm jrok kơ trong păng ưh kơ băt krao chă Ih. Apinh tơgŭm ăn kơ kon năr 'nâu pơtơm minh trong 'nao mă huay pă kơ wĕch kiơ̆ tơdrong pơ̆k huŏng. Kơplah jơ âu, apinh Ih tơ'bôh ăn kơ kon đei jơhngơ̆m chơ̆n hơđơ̆ng đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan lăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ buăl mă 'mêm kơeng, dang ei bơih, rim 'nu lu bơ̆n 'măn bĕ kơ bơhngol bơ̆n minh anih hơdrô̆ wă năm tơ Kră Yang hăm nơ̆r krao khan, kơkuh păng ư-ang anăn Sư. 'Nĕ ăn kơ dôm tơdrong hrơ̆ng re gah sĕch akar juă lê̆ dôm nơ̆r pơma rơngơp đơ̆ng kơpal ti. Athei răk bĕ tơdrong âu. Minh tơdrong arih tôm mah păng kĕ jei tơpă gơh pơro đơ̆ng tu đak 'lơ̆ng rơgoh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đĕch. Ưh pă đei chă 'bôh dôm lu tơdrong hưch hanh gah sĕch akar tơ ala teh âu bơih. Athei chă bĕ Kră Yang păng hlôi mơn đei plei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng 'lơ̆ng rŏ. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ anih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.